Manove, D M J, Agumamove, Don Moore, J, Olama Bande Gumamove, Godfather. Agumamove, Tibe, Move, Move, Bande Gumamove. Siya, Move, Siya, Olama Bande Gumamove, Metanza. Move, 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 Giant, Move, yo, yo. Akpeja, Akpeja. Akpeja, Akpeja. Adolistic Ado. Adolistic Ado. Hey! U ngu da hemba ishio, hemba ishio pum pum. Why? Adolistic Ado. Wow. U fa kyaa ga. Akpeja, Akpeja. Wow. Akpeja the Akperejastic Akpeja. Ado. Ei ga, nenge wan shi u ngun ne ne. Ka kwagh kam yusum ya security mi je ne. Yes. Security. Yes. Nana gba. U wan, u wan ya ga. U goma nana u wa kere. U goma wanda u wa kere kô. Woi. Looking smart. Mo wundu mo wa wa. Nenge kô nga kô Ojukwu ya nôngo nôngo Biafra mi je ne. Yesu. Akôngo akav ngan tsa, this is 54 years. Ka baba wam ya wa hide tôô nam ka dyako. Kaka. Una ngan wan suit ne. This is suit of Goodluck. Goodluck suit. Yes. Ya na mboro kwagh ne da hemba ijir mi ki court. Why? Yes. Federal court. Yes, ya hemba ijir la. No, wan suit ne kpa. What? We kpa da er kwase mi. Njane ya, me za hange me da hemba kwase. What are you not saying? Ungwa, before I go, there's still one kwagh gen m soo u ôron we. Ka kwagh da gba ke ijir la ya de da hin wan kwe kwe la go. He love India. Yes. Kwa, na ngo wan cham kpa mo tese ya. Why? Zasem go zasem. Come and marry me or you kill me. Young lady, you come and marry me or you kill me. Kpakpa, you made the follow. Over here the free. Young lady, you sleep, you wake up. You must go. Vibe, yeah, Kalimis. Kalimis, jila. Ma change am foto college. Yo, yes, chama tawiga. Come and marry me or you kill me. Young lady, you come and marry me or you kill me. Kpakpa, you made the follow. Over here the free. Young lady, you sleep, you wake up. You must go. Vibe, yeah, guy, yo, woman. Kalimis, Kalimis, jila. Ma chala ga. Chala doo. U fa u da kemen kwase ka shin Udam. Injili ki ira e bokila. Yes. Me za change je ga. Ah ah. Tôô kwase bula ka sha u se. What time? Straight away. Ka sha ve. Akpeja, Akpeja. Mo kpôô kpôô me lu on duty ga ma m za vea we. Ka kwagh ga. Za mo hemba kwase na. It's okay. Your suit. Thank you, very Akpeja, dangerous. Akpeja. Ma me gbe suit ngun ya ga. Ka American movement. Akpeja na how far? How far? How far? How far? Dem zam ide na. How far? Dem zam ide na. How far? Dem zam ide na. U fa ga. Customers za. U fatyô wan engine mo nya. An kuma shi mo nya. Kuma da ken kasua tsi. Na gbe aikie, aikie nôngo ken ken va. Cii ma m hide nahan ga. Nôngo ken nôngo ken. Settle. Ado, Ado. So we we go. Ado, na Goodluck. Ado, de ye wa ga. De ye me ya je ne me talk because American movement me nyôr tan taa. Ado, Ado, de gina. Can one dance, forgive it. Tiger, can one dance, forgive it. Imyômyô kpa mo lu ne kwagh ga. Imyômyô kpa Akpeja lu ne kwagh ga. I see many, but I never see your type, oh. And give me shake and the kill a type, oh. I know you won't follow me, watch a matter, oh. But I'm a say number la, baby, I want to call, oh. Mega. Mkengwanda chitaboki, Akpeja kengwanda chitaboki, mkengwanda chitaboki, kwasi wa tongo te ken pato. Eh, eh, wanda. Andan wa, eh, ngu karen ya. Hide va ken, ka ya u Akpeja je ne. Wanda wam, ma ka ya shon ne. Ka ko u ôron ne. U kaa mo we ka zege ya ga ze. Kai, biodos. Wanda, ka ya wam je ne, ka ya u Akpeja je ne. The chief building material seller, Akpeja. Ka u ôron nahan ga, u ôron wer u ngu zege or, u we zege ya, shi u teen building material, u ne ga. Ya u lu hen kpughun ne kumam ga, u nenge iyol ne lu hen ga, shi u ka va zem iyol ga. Ka m na ya ne haya. Ka m na ya ne haya, m yem da tsan ki ityô i agwagwa, ka agwagwa style je la. Agwagwa. Agwagwa style. Tsa hen je kpa doom ga ve ityô agwagwa ye. Za yô, mo a de lun a we ga, kwagh ban u hen ga, ungwa ga. Wuu, m venda iyol zan zan ya nen je kwagh m va gba a mi ne. Wanda, ka va ke yô, ka va ke yô. Ungwa ga. Dem ku yô. Kuku, kuku, a soo na mo na cha. Wanda ngu van, ungwa ga. Minute ka ahar ngu van. Buka. Wanda wam ye. Ka kwagh u ôr mo ne go, u ôr mo we ka zege ya, shi u teen building material, u ne ga. Ka building materials m teen ye. Hungur, forget, ungwa ga. Ahwa va kuma je ga, u nenge customers ve lu nyôron. Hanma je cii, ki mese ki yan ken atô. Ikobo i va nyian. Ikobo i due. Ikobo i due. Ka ma me lu a ikobo ye ga. Hey. Ka u lu a ikobo. Ku ye. U na la je ma mo shi ma gban i mi. Easy, easy. I say you are ready. I say, uh, okay. Odo kwasi vasa, mama mayila wan kwasi na. Odo kwasi vasa, mama ila odo kwasa. Odo kwasi vasa, mama mayila wan kwasi na. Odo kwasi vasa. Akpeja. Akpeja, due ken won. Due ken won va teem ihila. Akpeja. Akpeja, me due ken won va teem ihila. U ngu a i ôkôcho kpa ga. Due va teem ihila. U ngu a i ôkôcho kpa. Ka wa ihila mba ko. Wea lu ready teem ihila ga, ôrom m yem kwagh wam. Me kwase wanda. Yô. Mo kwagh gba a wan dan ga, kwagh gba ka sha ihila, mo ka mo m va, m ungwa ihila teen. Na m va ka ihila, m ner er u lu ôkôcho kpa duan mimi. Na wea soo pe teem mo ihila ga, u kaa mo u ngu teen ihila. Na ka ihila yô, ka u soo pe teem la mo m ve ye, wea lu ôkôcho kpa duan mimi. Ka building material. A lu u ngu ready u teem mo ihila ga, ôrom je m yem kwagh wam. Ka hira nyi lu ôron hen? Wanda. Hira, hira, hira. U hira. Wo soo pe tem mo hira ga ôron. Mo tee hira ga, mo tee ka building materials. Na wo soo pe tem mo hira ga mo je mo kwa. Mo tee ka building materials. Mo je kwa wa. Building material shungu hana? Iye, building material ba sure. Sa o i ka hira. No, u fa zwa ngu lem un ke. U hide ken, u hide ken, a er mistake. Ka zinc, ase una ton zinc. Kua shi plank, kua shi via nen sha shop. U tee hira. Saa va hen je ka i ka hira un soo pe yam, mu gwa ga ze. U tee. Akpeja, Akpeja. Akpeja, Akpeja. Ado. Wanda. Mba Wanda wa. Mba Wanda. Wanda. Meet Ado. Ka hu mu number nyi ga? Akpeja. Akpeja, Akpeja, what's the bone of contention? Can you hear it? Smart. Awo, i wen ken building material man negu wo la hu va pine hira hen. Ya mo kera fa ga wa lu mese. Professor, Mama Akpeja. Ete ka bi. Professor, Mama Akpeja. Yô, yana yo ho ha nya ya. Mo, okay, tem msongo. Zinc, zinc, kwashi. Mo tem msongo. Ye msongo di kan, kan you room msongo di. Akpeja. So ba tan ku wura. Akpeja. What did you tell your woman? Mo to kene Wanda. Mo la to mo na kwashi mo chi mo tem ka building materials. Oh yes, oh yes, building materials. Yes. Madam Akpeja Akporon. Ngu ungwan, en kpa ngu ungwan. Akpeja, ôr a we wan teen ka nyi? Ka building materials. It's okay. Akpeja, mo wa lu teen mo msongo ga. Hey, young man, calm down. Do her show. Mse sôngo mo. Ko kwa suru wa lu here. Mse sôngo mo. This is a family matter. Na mo kpa mba ka kwa wanje ga. Mba mo me tem msongo a. Na tile, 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 a tee u msongo. Madam nenge. Kwagh ne ka kwagh u vea nen ga. This is Akpeja. The whole of this community cii, ka una teen hira kua msongo kua ikocho ye. Hira man msongo man, yes, kocho. Kua ikocho. Nahan ga, madam, tile, tile. Nahan ga, akaa ne ken zwa Buter ke hira, hira man msongo. Ka ka man yô, is all building material. Ka la, so, aluer Akpeja da ôr a wa ye wan teen building materials. Wo mo we ron ya, he's not far from the truth. Mega, ka hira man msongo. Msongo nga na mo ya mbia mo. Yes. Mo bi fa negi, negi, negi yô bacha, bacha, ya mi vo so mo, mo bi da. Wanda, u va ola mo, Wanda, Wanda. U tee building materials. Yes, Akpeja. The building material seller. Msongo, hira man kocho, hen community ne cii ka un a teen ye. But mogu negi ne ka tiga o ne na onyali ko kwala. Oh my God, Akpeja, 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 Akpeja. Wanda, gbashimi, Wanda. Mogu ye mi ye wa. I wonder why you This is what you do. This is what you do. Na u ka da ka zinc, kwashi, kwashi. Ye mi ya je. Mogu ye. This is what you do. You see? You see? Customers, customers, customers. Hey, madam, madam, wait. Wanda, wait. Wanda, wait. Wait. Nenge. Building materials mba ne nenge. Ken zwa Buter ke hira ve kaa, ka building materials. Ihira, msongo man kocho, ka building materials. Ka building materials ka ka ye. Akpeja, Akpeja. You see what you can do? You see what you can do? You see? Ka nena, ka nena koso kwagh ne yô. Ka se yan se da waron ye, u teen hira ye. Na ka ki hira ya, ka building materials ga. Building materials ne, Akpeja, tima na mbie sha zong wo. Tima na mbie sha zong wo. Huan kempo sha iwenge yô. U za yô, wa wase la wo teen hira ga yô. Mo a mi m tee ka building materials. Building materials, so mba a ve zendon we. U ku fa u clear we ka building materials. Yes, mo yange m fa i lu building materials, kpa wene kera fa i ka building materials ga ve. You see? Wanda. You see what you did, Shishi? Hey. Why can't you tell she that? Tell she that u teen ka hira. Tell she that u teen msongo. Tell she that u teen ikocho. Kpa kwagh ne ken zwa Tiv yô, ka ihira, msongo. Kpa ken zwa Buter yô, ka building materials. Nahan mo fa me ôron ken zwa Tiv, mo fa me fa ka ken zwa Tiv kpaa. Hey! Wanda wa mo. You see? You see what God can do? You see what lying can do to you? Wanda wa ye mo. Hey, ye ha shima yô. Bani guma nove, D M J. Aguma nove, Don Mon J. Bani guma nove, aguma nove, move, move, move. Bani guma nove. Say yeah, you move it. Say yeah, bani guma nove. Me tanta. You move it, move it, move it, move it. Giant, oh, yo.